ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም 26 ፌብርዋሪ ሰነት 2025 ዱሉይ ለሀለ አክባር እንዴ ጸበጥኮ ማጽእኩም ህሌኮ። ክክመ ልሙድ በርእስ አክባር እግል አንብት። ዲብ ምዴርየት ሐመልማሎ በቃዐት ምህሮ እግል ትታከድ ወዐለ ገብአ። እት ሀይኮተ ለህለው ሰብ ጀራዲን ገማል ፈዋኪህ ዲበ እግል ልክደሞ ተውስየት ተህየበት። ዮም ዲበ ገበት ሳልሳይት መርሐለት ዱር ሩዋንዳ፣ ኤረትሪ ፕሮፌሽናል መትባድራይ ሄኖክ ሙሉብርሃን ሳልሳይ ፈግረ። ሩስየ ወአሜሪከ ዕላቀት ዲብሎማስየት እግል ለአስንያ እት መፋሀማት ህለያ። እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ጋዛ ትወድዩ ለህሌት ዐመልያት ዐስከርየት እግል ተብጥሩ ቻይና ትላኬት። ህለዮት ዐሳክር ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ዩክሬን ክምሰል ትትቃወም ሩስየ እብ ድግማን ሐዘረት። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ዲብ ምዴርየት ሐመልማሎ በቃዐት ደረሰ እግል ትትሓየስ ንክደም እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት ዲብ ዮም 24 ፌብርዋሪ ወዐለ ገብአ። መንሱር ዐስማን ዝያድ ተፋሲል ናይ እሊ ከበር እግል ትቀድም እናቱ። እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት እት ዮም 24 ፌብርዋሪ ወዐለ ገብአ። ምዲረት ለምዴርየት አሰይደ አምነ ሓጅ አስክ ደገጊት እንዴ ደራ እብ ለገብአ ህድግ በቃዐት ምህሮ ለለዐንቅፍ ህላ መጃላት ሰበት ተአመረ ምስዳር እግል ልትነሰእ ወዐለ ውዴት ምህም እንዴ ገብአ ክም ትረከበ ሸርሐት። መስኡል ከደማት ተዕሊም መምህር ጃብር እብራሂም እብ ጀህቱ፣ ዐደድ ደረሰ ዲብ ልትወቀል ክም መጽአ፣ አዋልድ አንሳት መሻረከት ሰኔት ክም ህሌት እለን እንዴ ሐበረ፣ እሊ በኑ ካፊ ሰበት ኢኮን፣ በቃዐት እብ ዓመት ድህር ፍገሪት ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ወ12 ፈስል ህዬ፣ እብ ምዴርየት ናይ ለሓልፈ ሐምስ ሰነት ፍገሪት ቀርብ እት ህላ፣ ለመሻክል እብ ሸፋግ እንዴ ተአመረ ሐል እግል ልግበእ እሉ ለወቅት አዘ ክምቱ ትሸርሐ። በቃዐት መደርሲን፣ መዳሊት ደረሳይ፣ አላት ምህሮ፣ አግቡይ አድረሶት ክምሰልሁመ፣ በቃዐት መታብዐት ዋልዴን ወመጅተማዕ ዲብ ምህሮ ሐቆ ለገብአ ንቃሽ መትከምካም ደገጊት እግል ልትከደም ዲቡ፣ አጀኒት ዲብ ራትዕ ዕምሮም ምህሮ እግል ለአንብቶ፣ መትአኻር ወአትካራም እግል ልትከራዕ፣ ክምሰልሁመ አተረዶት ልጅነት ዋልዴን እብ ሕስር እግል ልሸቀ ዲቡ ለልብል መምርሒታት ፈግረ። መስኡል ፈርዕ ምህሮ አቅሊም ዐንሰባ መምህር ክፍላይ ዐንደሚካኤል፣ እብ ሕበር ለገብእ ህድግ ሐል ዲብ ርክበት ቀሊል ክም ኢኮን እንዴ አሸራ፣ ፍገሪት ለወዐለ እተ መጽእ ዶር ክም ለሀለ እሉ ጌመማ። ምዲር ዓም ቅስም ከደማት እጅትማዕየት ኮሎኔል ተስፋጼን ግርማይ እት ለቀደመያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ በቃዐት ምህሮ እግል ልተረድ እብ ሕበር እግል ልትከደም፣ እብ ፍንቱይ ህዬ መደርሲን ለትወቀለ ዶር እግል ለሀለ እግሎም ትፋና። ዲብ ምዴርየት ሐመልማሎ ምን ረውደት አስክ ካልኣይት ደረጀት ከደማት ንዙም ለልሀይባ 42 መአሰሰት ተዕሊም ህለያ። ሐምደኪ መንሱር ዐስማን። ዲብ ምዴርየት ሀይኮተ ለሸቁ መዐምረት ጀራዲን ዲብ ሐምለ ሌጠ እንዴ ኢልትሐደዶ ዲብ ዐማር ፈዋኪህ እግል ልረክዞ መትፋቀዲ ትቀደመ። ምዲርለ ምዴርየት አሰይድ ሼከዲን ሳልሕ ዲብ ዮም 23 ፌብርዋሪ ዲብ አለቡ ምስል ሐረስቶት ዲበ ወደዩ እጅትማዕ፣ ጠለባት ናይለ ድዋር ዲብ አታማም መዐምረት ወድወ ለህለው ፍገሪት ሰኔት እንዴ ሐመደ፣ መብዝሖም ዲብ ወቅት ለረከዘ ሐምለ ሌጠ ዲቡ ረክዞ ሰበት ህለው፣ መጥመጦር እሊ ዲብ ዐማር ፈዋኪህ እግል ልክደሞ አትፋቀደ። መስኡል ውሕደት እቅትሳድ ዐማር አሰይድ ሄኖክ ጸጋይ እብ ጀህቱ፣ መዐምረት ሰብ ጀራዲን፣ አራንሺ፣ ለይሙን፣ ማንጉስ ወዘይቱን እንዴ ዘርአው፣ ዶሮም እግል ልወቅሎ እንዴ ትፋና፣ አግቡይ ዐማር መስኖ ወሽፍር ጠቢዐት እግል ልትነፍዖ፣ መትነፍዖት ድሩስ ለኢገብአ ዲቡ አስማም፣ ድድ ባልዒን ወሕማማት ሐይዋናት ምኑ እግል ልትጀመሎ፣ ክምሰልሁመ እብ ሰብ ምህነት ለትትሀየብ ጎማት እግል ልትነፍዖ እበ ወመሕበር እንዴ አቀይመው ፈርያቶም እግል ልወቅሎ ተሐሰበ። ሰብ ሽርከት ህዬ ሐዞቶም ዲብ እጅትማዕ ሐቆለ ሸርሐው፣ እብ ጀሀት ውዛረት ሐርስ ምስል ድዋሮም ለገይስ ሕሩይ አዝረአት እግል ልትዳሌ እግሎም፣ ምክር ምህነት እግል ልትሸቄ እበ፣ አብሳር መትነፍዖት ወወቀሎት እተይ እብ ዋጅብ እግል ልትሸቄ ዲቡ ለልብል አራእ ቀደመው። ዲብ ምዴርየት አስማጥ ምን ሰብዕ እስክ 20 ፌብርዋሪ ዲብ ሰማን ዳሕያት ሕርያን መስኡሊን ደዋይሕ ወመመቅርሐት ሽቅል ገብአ ህለ። ለዲብ እዳራት ደዋይሕ ሸጋሌ፣ አስማጥ፣ ሐውሽ፣ እምበልዳይ፣ ሮታ፣ ኤራ፣ ሻከ ወግሬት ወአስነደ ለገብአ ሕርያን ወቅት ሽቅሎም ለአትመመው እግል ቀየሮት ክምሰልቱ ሙዲር ምዴርየት አስማጥ አሰይድ መሐራና ተክለአብ ሐበረ። ዲብ ደንጎበ ህዬ ለተሐረው ዲብ ኩሉ ወራታቶም እብ ሽቅል ውጁህ በራምጅ ዐማር እግል ልትዐወት ጀላብ እግል ልክደሞ ሰዳይት ሸዐብ እግል ትግበእ እግሎም ትፋና። ዲብ ምዴርየት አስማጥ ዲብ ሰማን ዳሕየት ወ28 ድጌ ለትከምከመ ዝያድ 38 እልፍ ሸዐብ ነብር። እሊ ክነ ዲብ እንቱ ዲብ ሰማን እዳረት ደዋይሕ ወ15 ድጌ ምዴርየት ሽዕብ ምን 13 እስክ 22 ፌብርዋሪ ክነ ለመስል ሕርያን ክምሰል ገብአ ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበረ። ለዲብ እዳራት ደዋይሕ ገድገድ፣ ወቂሮ፣ ቲሉ፣ ኪሎ፣ ሸልሸለ፣ ወድኢሎ፣ ክምሰልሁመ ቅብለት ወግብለት መንሸብ ለገብአ ሕርያን 16 መስኡሊን ወመመቅርሐት ሽቅል ዳሕያት ክምሰልሁመ 27 ልጃን ደገጊት ተሐረው ዲቡ። ሙዲር ምዴርየት ሽዕብ አሰይድ አቡበከር እብራሂም እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ቀደም እለ ለገብአ አትፋዝዖት ዲብ ሰፋየት ወራታት ለሕርያን ዶር ሰኒ ክምሰል ዐለ እግሉ ሐበረ። ምዴርየት ሽዕብ 90 ምእተይት እብ ሐርስ ለልትናበር ዝያድ 44 እልፍ ሸዐብ ነብረ። ዲብ መዲነት መንደፈረ እብ ክያጠት ለበብስ እግል መደት ሰለስ ወሬሕ ለደርሰያ ሰብዐ አዋልድ አንሳት ዲብ ዮም 25 ፌብርዋሪ ደሐረያ። መመቅርሐይ ሽቅል መአሰሰት ክያጠት ለበብስ ዐስከሪ ኮሎኔል ስራጅ እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ ለተእሂል እግል ሕጉዛት ወሬፈት ዓይላት ላተን አንሳት ምህነት እንዴ አድረስካ ዲብ ሽቅል እንዴ ትፈረረያ ዔማት እተ እቅትሳድ እግል ልርከባ ለሀደፉ ክምሰልቱ ሐበረ። እሊ ቀደም እለ ዲብ ባርንቶ ህዩብ ለዐለ ተእሂል፣ አተላላይ ናይለ አፍረዮት እንዴ ትወቀለ መናበረት መዋጥኒን እግል ትስኔ፣ እብ ደረጀት ወጠን ስቱት ለሀለ በራምጅ ክምሰልቱ ዲብ ወደሕ ህዬ ለደረሰ፣ ዲብለ መአሰሰት በክት ሽቅል ሰኒ ራክባት ክምሰል ህለያመ አፍሀመ። እተ መአሰሰት መስኡል ምህሮ ክያጠት ለበብስ ሜጀር መሐመድ ዐብደልወሃብ እብ ጀህቱ፣ ለተእሂል አብሳር ወገበይ መትነፍዖት መከናት ክያጠት፣ ገበይ ርስመት ወሸፊጥ ክምሰልሁመ ጠባይዕ ናይለ ትፈናተ ሸለትት ለአሸምል ክምሰል ዐለ ዲብ ለአክድ፣ እዳረት አቅሊም ግብለት ወሸቃላሃ ለወደወ ሰዳይት ሐመደ። ዲብ ደንጎበ ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን፣ ምህነት ክያጠት ለበብስ እምበል አትካራም መትጻጋም ወአብሳር ክምሰልሁመ መዕጸም ለጠውር ሰበት ተ፣ ደረሰ ራክባቱ ለህለ ድሩስ እብ ሕስር ውቁል እግል ልሽቀየ እቡ ወልጠውራሁ ትፋነየን። መክተብ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ምዴርየት ሰንዐፈ እብ መናሰበት 8 ማርስ እድንያይት አምዕል አዋልድ አንሳት ለነዘመዩ ዲብ ወቀሎት ፈዛዐት ለአተንከባ መሓደራት ዲብ ዮም 24 ወ25 ፌብርዋሪ ተሀየበ። እትሊ እግል እማት፣ ሸቃሎ ሕኩመት ወደረሰ ለተሀየበ መሓደራት፣ መስኡለትለ መክተብ አሰይደ አፍረሕ ዐሊ፣ ንዳል ኤረትርያ ወለውቁል ዶር አንሳት ኤረትርያት እቱ ለአተንከበ ሸርሕ ፋይሕ ቀደመት። ዶር ተዕሊም ዲብ ተጠውር ዲብ ትፈስር ህዬ፣ አዋልድ አንሳት ክሱት እግለን ለሀለ አብካት ምህሮ እብ ዋጅብ እንደ ትናፈዐ እቡ በቃዐት ውቅል እግል ለአምጽአ ክምሰልሁመ፣ ለለአናቅፈን ኤዝያይ ለመድ እግል ልስረት እተ ገብእ ካድም ፈዛዐት ዛይደት እግል ተሀለ እግለን ክምሰል ወጅብ አፍሀመት። ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እተ ምዴርየት አሰይድ ተክለ መብረህቱ፣ ፈዛዐት ቃልየት ሰበት ተ፣ በቃዐት እብ ኩሉ ጀዋንባ ለመልከ አንሳት እግል ለሐልያ ዲበ ገብእ በራምጅ መዓወነት ኩለን አጅህዘት እግል ትትወቀል ትወሳ። ሰብ ሽርከት እብ ጀሀተን ለመሐብናይ ወናይር ታሪክ ፈራሰት ኤረትርያት አንሳት ዲብ አጅያል እግል ልትዐዴ፣ እሊ መስል ድሩስ እብ ለትወቀለት እግል ለአተላሌ ወልትሀየብ ወዴራይ ለመድ እግል ልትምሐ ህዬ፣ ዲብ ብሩር ትሉሉይ አትፋዝዖት እግል ልግበእ ለልብል አራእ ቀደመያ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ እብ መናሰበት 8 ማርስ ዲብ መዲነት ሰንዐፈ እብ ሽቅል ኬዋ አትሳናይ ሸዋሬዕ ወነዳፈት ድዋር ክምሰል ገብአ ወኪል ኤሪና ምነ አካን ሐበረ። ዲብ ዐዲ ገምበሎ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ክምሰል ክፋል ናይላ እግል ሒን ከረም ገብእ ለሀላ መዳሊት ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ርሒብ ወራታት ኬዋ ገብእ ሀላ። እታ ሸቅል ክል ምዕል ዝያድ 200 ነሐር አዳም እተ ልትፈረር፣ አስክ እላ 23 ኪሎ ሜትር ለሪማ ሽርዐት ሽቁይ ክምሰል ሀላ፣ መስኡል መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት አሰይድ ሀብተማርያም አመናይ ሐበረ። ለወራታት ኬወ ዲብ 65 ሄክታር አራዲ ቀሪም ክረት እንዴ ትሸቃ እግል ለአተላለ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር ህዬ፣ ዲብ ከረም ዮም ዓመት ለገብእ ወራታት ሸቲል እግሉ አዳላይ ሕፈር ወአሽፈሮት ለከምክም ወራታት ክምሰል ገብአመ አፍሀመ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ዐዲ ጸናፍ ወሰላእ ደዐሮ እሊ ለአሸብህ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ገብእ ክምሰል ሀላመ ወኪል ኤሪና ምነ አካን ሐበረ። ዮም ዲባ ገብአት ሳልሰይት መርሐለት 17ይ ዱር ርዋንዳ፣ ሰነት 2025፣ ነፈር ፈሪቅ ብድር ዐጀላት ኤረትርያ ፕሮፌሽናል መትባድራይ ሄኖክ ሙሉብርሃን ሳልሳይ ፈግረ። እብላ ዮም ለአሰጀላይ ዐውቴ ሄኖክ እግል ፍሌንየት ህርዲ እተ ገብእ ጅግረ፣ ምነ አወላይ ለሀለ ነፈር ናዲ ቶታል ኢነርጂስ ፋብሪያን ዱበይ እበ 10 ካሊት እንዴ ደንገረ፣ ደረጀቱ ምን ዐስራይ ዲብ ሐምሳይ ወቆላ ክምሰል ሀላመ ተአመረ። እግል እሊ፣ 121.3 ኪሎ ሜትር መሳፈት ለዐለት ዲባ ሳልሰይት መርሐለት አወላይ ለፈግረ ነፈር ናዲ እስራኤል ፕሪመር ቴክ ብራዲ ጊልሞር ገብእ ዲብ ሀላ፣ ካልኣይ ለፈግረ ህዬ ነፈር ናዲ ጀርመን ባይክ ኤይድ ዩኤል ሀብተአብ ቱ። ዲብለ መርሐለት ነፈር ፈሪቅ ዐጀላት ኤረትርያ ዐወት ክብሮም 16ይ፣ ናሆም ዘርአይ 19ይ፣ ዮናታን መድሃኔ 22ይ፣ መትከል እዮብ ህዬ 28ይ ፋግራም ህለው። እብለ ፍገሪት እንዴ ትሰዳ፣ ወጠንያይ ፈሪቅ ኤረትርያ አርበዕ ደረጀት እንዴ አትሓያሳ፣ ደርብ ናይ ጀርመን ናዲ ባይክ ኤይድ እንዴ ተላ፣ ካልኣይ ደረጀት ርቱብ ሀላ። ነፈር ፈሪቅ ወጠንያይ ብድር ዐጀላት ኤረትርያ ሄኖክ ሙሉብርሃን፣ ዲብ አወላይት መርሐለት ናይ እሊ ጅግረ አወላይ እንዴ ገብአ ዕዉት ክምሰል ዐለ ለልትዘከር ቱ። 17ይት ደውረት ጅግረ ዐጀላት ዱር ርዋንዳ ሰነት 2025 ፈጅር ራብዐይት መርሐላታ ዲባ እግል ትትዐዴ ቱ። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆለ መዐደይት ህዬ በአክባር ካርጅ ግልምጸኩም ቱ። እብ ድግማን አርሕብኩም አክባር ካርጅ ሩስያ ወአሜሪካ። ሩስያ ወአሜሪካ ዕላቀት ዲብሎማስየት እግል ትስኔ ዲበ ለረከዘ ህድግ ወካይል፣ ፈጅር 27 ፌብርዋሪ ዲብ ቱርክያ እግል ሊደያ ክምሰልቱ ወዚር ካርጀት ሩስያ ሰርጌ ላቭሮቭ ሐበረ። እላ ዲብ መዲነት እስታንቡል እግል ትግባእ ሕስብት ለህሌት ህድግ፣ አግዳ አትሐሶሳይ ወራታተ ሰፋራት እቱ ላተንከበት ክምሰልተ ወዚር ላቭሮቭ እብ ተውሳክ ሕቡር ሀላ። እለ ህድግ እኪት ለጸንሐተ ዕላቀተን ክምሰል በዲረ እግል ተአቅብል ዶር ሰኒ ክምሰል ለሀለ እግላ መንጽባብሑ ልትጌምም ሀላ። ውዘራእ ሕስር ካርጀት ሩስያ ወአሜሪካ ዲብ ዮም 18 ፌብርዋሪ ዲብ ስዑድየ ዲባ ወደዋ ጎማት ምን ቅሩብ፣ ዕላቀት ዲብሎማስየት ድወሎም ዲብ ሓለት በዲራ እንደ አቅበለት፣ እቅትሳደን እግል ለአተርዳ እግል ልክደሞ ዲብ መፋህማት ክምሰል በጽሐው ልትዘከር። ዕላቀት ሩስየ ወአሜሪካ እብ ፍንቱይ ሐቆ መትአንባተ ሐርብ ዩክሬን ለአትኬለመ እትጃህ ጻብጠት ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። እስራኤል ዲብ ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ እት ወድዩ ለህሌት ዐመልያት ዐስከርየት እግል ታብጥሩ ቻይና ተሐሰበት። ለዐመልያት ዲብ ወራታት ክልኤ ለደውለት አግዳ መሐለኪት እንደ ገብአ መሻክል ፈለስጢንይን ዝያድ ኬልሙ ክምሰል ሀላ ለሸኬት ቻይና፣ መጅልስ አምን እግል አብጠሮቱ ዲብ እስራኤል ጨቅጥ እግል ሊዴ አተንብሀት። እሊ፣ እስራኤል ዲብ ርሒብ ጋድሞታት ምውዳቅ ጸሓይ ቅጣዕ ቃዛት ወድዩ ለህሌት ዐመልያት ዐስከርየት፣ ሐቆ 1967 ለትኬለማ መትሸዕታር ሸዐብ ስቡብ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለአፍህም። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ሐርብ ቃዛ እግል ልብጠር፣ ፍንገ እስራኤል ወሐረከት ሐማስ ለአትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ዲብ ፍዕል እግል ትውዐልመ ቻይና ትትወሰእ ህሌት። ለእትፋቅየት እብ ተማመ ዲብ ፍዕል ሰበት ኢወዐለት፣ መሓግዝ ስካን ቅጣዕ ቃዛ ረሐየት ክምሰል ኢረክበ ለሸርሐተ ቻይና፣ ክሎም አሲሪን እግል ልጠለቆ ወዲብለ ቅጣዕ ካፍየት ነብረ ራድኢት እግል ትእተ ክምሰል ወጅብ አፍሀመት። ፈዓልየት እትፋቅ አብጠሮት ዘብጥ ክምለ ልትሐዜ ትሄርር ክምሰል ኢህሌት፣ ፈለስጢንይን ስካን ቅጣዕ ቃዛ ሸካዊሆም ዲብ ቀድሞ ጸንሐም ቶም። እስራኤል እግል መደት 15 ወርሕ ዲበ ቅጣዕ እበ ወዴቱ ዐመልያት ዐዳወት፣ ክሎም ስካን ለባካት ክምሰል ሸዐተረው ልትአመር። እብሊ ዐመልያት፣ ብንየት ተሕትየት ቅጣዕ ቃዛ እብ ተማመ ሰበት ደመረት፣ እብ ሐዲስ እግል ትትበኔ ዝያድ 50 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ለአትሐዜ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሕብርት ህሌት። ሀለዮት ዐሳክር ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ዩክሬን ክምሰል ትትቃወም ሩስያ እብ ድግማን ሐዘረት። እሊ ለአትሐበረ ድወል አውሮበ፣ ዴሽ ሔፍዛይ ሰላም ዲብለ ዱለት እግል ልንደአ ስታት ክምሰል በን ሐቆላ ጌመመያቱ። ዴሽ ካርጅ ለሐርብ ዝያድ ክምሰል ልትኬለም ለወደ ክምሰልቱ ለሐበረ ሃይባይ ቃል ሕኩመት ሩስያ ዲሚትሪ ፔስኮቭ፣ ድወል አውሮባ ዴሽ እግል ልንደአ በደል ለሐስባ ለሐርብ እብ መፋህመት እግል ልትባላሕ ዶረን እግል ሊደያ አተንብሃ። ድወል አውሮባ እግል ዩክሬን ወድያሀ ለህለያ ሰዳይት ዐስከርየት ወድያሁ እበ ለህለያ ትሉሉይ መነ ለሐርብ እብ ሰላም እግል ለአክትም ምራድ ልግበእ ወመባደረት ክምሰል አለበን ለወድሕ ክምሰልቱ ለርኢስ ሩስያ እብ ተውሳክ ሕቡር ሀላ። እትሓድ አውሮባ እታ ሐልፈያ ሰለስ አምዔላትመ እግል ዐስር ሳድሰይት ኢነቱ ዲብ ሩስያ መነዕ ሐዲስ ክምሰል ቀረረ ለልትዘከር ቱ። ሓይሳም ወሓይሳት አክባር እግል አትምም ርሱብ ድግማን። ዲብ ምዴርየት ሐመልማሎ በቃዐት ምህሮ እግል ትተከድ ወዐለ ገብአ። እት ምዴርየት ሀይኮተ ለሀለው ሰብ ጀራዲን ገማል ፈዋኪህ ዲበ እግል ልክደሞ ተውስየት ተሀየበቶም። ዮም ዲበ ገብአት ሳልሳይት መርሐለት ዱር ሩዋንዳ፣ ኤረትሪ ፕሮፌሽናል መትባድራይ ሄኖክ ብኑ ብርሃን ሳልሳይ ፈግረ። ምን አክባር ካርጅ፣ ሩስያ ወአሜሪካ ዕላቀት ዲብሎማስየት እግል ለአስንያ ፋሀመያ። እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ትወድዩ ለህሌት ዐመልያት ዐስከርየት እግል ታብጥሩ ቻይና ትላኬት። ሀለዮት ዐስከርየት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ ዩክሬን ክምሰል ትትቃወም ሩስያ ድግማን አተንብሀት። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ናይለ ሰዓት አክባር ዲላ አተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትነ።